Il Sessola! Ciao, buonasera, Sessola! Ben ritrovato! Oh, Sessola. Ciao, Sara, ne ho sponsato! Ok. Senti un po', ma anche tu, però, anche tu hai una bella maglietta, la S di Sessola? No, l'è la taglia, la S. Ok. Geniale! E senti dove l'ho tolta? Sì. Dove? All'OVS. Anche Stampiglia Cose, però, poteva starci. Anche Stampiglia Cose, però. Ma invece sappiamo che tu, oltre che la, sì, sì, ho capito, sì. No, hai tante passioni, però, no? Me piace la musica. Ah, sì? Me piace dai anni 70. Dopo me piace, non so, me piace i ZZ Top. Ah, i ZZ Top, grande gruppo rock. Ah, ZZ Top, Zucchero. Sì. Poi? Dopo me piace i Scancanassi. Ah, qualche gruppo inglese, i Police, per esempio, un gruppo new wave inglese, cosa ti piace? Siouxsie and the Banshees. Ok. Guarda, grande, ha già telefonato il sindaco dicendo se puoi tenere la mascherina anche da lì. Beh, sta arrivando. Me dice in tante che spuo. Ah, posso saludare me morosa, la Patricia. Ciao, Patricia. Patricia, da dov'è lei? Ah, Patricia. Ela adeso la sta a Suzara. Sì. Sozì! Sozì. Sì, certo. Sozì, Sozì, e da Marcelise. Sì, ma praticamente a Suzara, quando vien fora da la superstrada, te vedi l'Esselunga da na parte. L'Esselunga, mi sto proprio a 60 metri da l'Esselunga. Eco, 60. Guarda, na volta i go misurà, 66 i go misurà. Ah, ok. Ascolta, ma cosa si fa? Al secondo pian che sto mi. Ok. Ascolta, ma cosa si fa di bello a Suzzara? Ma così perché, cazzo, me lo chiedo anche perché se ti sei spostato a Suzzara? Non sapevamo dove sta. Emo ciapà el mapamondo. Ho detto, Sara, i oci, qualsiasi posto va bene. Poteva essere, poteva aver fora Massachusetts. Le Seychelles. Poteva aver fora Missouri. Poteva aver fora le Seychelles. Invece c'è anche un fiume, no? C'è anche un fiume, Missouri, Mississippi. Dopo, Mississippi. Poteva aver fora qualsiasi roba. Invece? Emo serà i oci, emo puntà el deo, emo guardà Suzara. E senti la prima roba che ho detto? Caso. Nicola da San Giovanni, salutiamo, dice: "Te piaxe el fogasin dolso sensa zucaro de Tarmasia?" Sì. Alora, mi so stà a Tarmasia na volta. Ah, sì? I fa un fogasin che te vedi, ma i le fa proprio sensa zucaro. Ah, sì. Sensa zucaro. Sensa, mi me piaxe col zucaro, sia zucaro vanigliato, ma sensa zucaro, ma sento che l'è bon. I ga meso, sento, par darghe un po' de gusto, i ga meso el zenzero. I ga meso el zenzero. Hai capito? Sento, me piaxe el zenzero, ma sbrusia. Eh, sì, sbrusia. A la matina dopo, sbrusia era, sì, sbrusia. Esatto, la mattina, sì, sappiamo. Sì, scusa, sì. Sessola, ma segui anche il calcio tu? Sì. E il tuo giocatore preferito? Ma Beh, me piaxea tanto Stepischi. Pensare che sia andà via Stepischi. Ti piace, ti piace? Non ci credo. Avarìa giurà che andase a Sassuolo, e invece no. Eh, no. Mi Stepischi, tanti disea che l'era scarso, che l'era scarpon, par mi, insoma, me piaxea, e copriva la fasia. Tanti disea che l'era noso, invece secondo mi, insoma, bisognava darghe un po' de tempo, 6, 7 setimane. Sì, sì, certo. 6, 7 setimane, vegna su, e vegna su. Ma che lavoro fai, Sessola, tu attualmente? Mi attualmente fo el spasin. Ok. Che zona eri a spazzare stamattina? Che zona eri? Sì, dov'è? Beh, stamattina go fato Suzara Sud, dopo a volte me sposta a Sanguineto, per esempio. Eh, vedi? Ah, Sanguineto. Boh, a Sanguineto che semo stati per stendere na volta. Ghemo le sedi stacate, te capito? Ho capito, ho capito. E do' ghe spassare, noaltri spassimo. Ho capito? Basta spassare. Bravo, bravo. Ma hai studiato tu, Sessola, però, eh? Sì, hai fatto il liceo, hai fatto qualcosa? El saldador. Ma pensavo lo scientifico. No. Voleva voleva fare el scientifico. Dopo ho detto, quasi quasi, voio fare na profesionale. Ho fatto el saldador, gara. Però vari tipi de saldador, mi go fato saldador a stagno. Ti sei specializzato? Sì, sì, so specializà. Fantastico. E me ga mandà un SMS. Ah, sì? Sì. Certo, se me ga mandà un SMS. Ma cosa ha scritto? Sì, ho capito. Niente? Saludame. Saluda. Va bene. Vabbè, te saludo. Volevo saludare anche el me parucher che me lava sempre col shampoo dei fratelli Crespi. Grazie, Sessola, è stato un piacere. Ciao, ragazzi. Ciao.